Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tatamu pulang dangsanak sabarataan di AGJ Official 2. Nah, jadi kali ini kula ai kita takana jadwal jaga malam. Ya kalo berhubung di kampung wahini pina banyak nang bahilangan. Iih, sanak ai, entah di kampung surang, di kampung sabalah. Jadi ya kalo antisipasi ya tu jaga-jaga. Anu, apa namanya nih? Bagantian jar. Nah, bajaga malam di beberapa titik. Nah, mudah-mudahan ya kalo kampung kita sabarataan diberikan keamanan. Nah, mbah yu. Nah, apa ada lagi? Bah jua. Takumpul di situ sakalinya. Tagerebek. Iya. Assalamualaikum. Mata guring. Mana nih, Bang? Kawan. Mana? Itu, itu. Cucuk kaya manaan jurang urangnya? Sudah tahu, nya kayak itu, nah, masuk situ, nah. Hah? Di Hupit. Lagi suara ada orang ada. Untuk mengganggu kita. Guring di sini. Ada di simpang empat tuh, Bun. Siapa kata? Iya lah. Yang gini-gini dengan rabun-rabun dia. Itu kisah apa gerang? Debat. Kudus. Kudus, kudus. Sasuai nang itu nah dibahas. Nah, tengah malam nih. Debat. Oh, itu lah. Ya, debat anu. Makanya jar mau bangun jar ulun. Debat. Sakali taduh, manaan jurang. Simpang empat tuh kakatia lain. Aku bilang berapa lagi? Ada ya jua. Kada tahu, ulun kada mencek lagi. Nah, aku aja apa? Lah, kada maunjun pang buhannya di pos tuh pang. Tahu ada beapa kah? Kopi nah ada dulu, nah. Ah, jar tu. Tapi dah berapa, nah? Ngopi dulu, Bu, mau ngopi. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Infonya dapat kopi dulu. Kada tahu ai, kalo rajaki kopi dulu, nah, kopi Datuk. Lawas banar ya kalo malam-malam ngopi. Sawat aja ya. Pina dingin dah kopinya. Mun hari hujan. Siapa kali simpang empat tuh, kira Amang Ijuh ya kalo leh. Ada jua pang. Infonya ngeronda dulu malam ini. Nah. Meronda dulu malam ini. Nah, infonya ka pos ronda. Ya, musim banjir nih sanak ai banyak kehilangan. Ya kalo musim banjir nih jurang. Nah, ini di kampung kami kebetulan nih musim banjir sanak ai sampai jadi banyak sudah, bilang labih saparuh kampung sudah nang tinggalam. Nah, di muka rumah nih banyu wara. Apabila gecor. Gecor coba terus sampai mancucur. Ular. Ah, lain. Anu, sangka wase. Ini lain nah, lain nang kaluar sana. Tangan polendes. Tang polendes tu situ babunyi am. Banyak nang bejaga ngapa kehilangan sanak ai, kandaraan, macam-macam ja ya kalo. Betok ya kita lah. Rami nih buhannya nih maunjun. Buhannya nih maunjun. Oh, maunjun. Siapa yang malam? Wuh, bagus banar. Banyunya aja lagi antare. Wah, sip banar am. Malam siapa? Oh. Ih. Beneran. Ini bau maunjun aja padahal jangan komen anu. Oke, mau ngopi, Kek? Pak. Ini punya panas ada, Kak? Tukar anu, Starlet. Tuh, jauh panas. Ya Allah. Kopi ada. Kopi gula. Gula ada, kopi ada. Ini loh. Itulah, kopi lah, ngapain? Mantap. Bah, pada kopi gula udah. Itu kan cuma ketipu. Hijau kalo nih. Iya, yang hijau. Siapa lagi? Di luar kan siapa jaga? Hah? Di luar. Buhannya asing-asing di muka rumah ai. Ya, anu, apa, karena kawa ini sini juga masuk, kawa. Beneran, Mak. Iya, memang amunnya nang numpakan dari, amun numpakan lutuk? Hah? Amun numpakan lutuk? Belirut. Pengalaman anu tuh, Bang, ada masuk aja sini jua, nang buat nang kayak Bibay itu. Iya ai. Pakandaraan. Apa, Bang? Itu pakandaraan, Bang. Iya. Pakandaraan PCX. Ih, hapok. Pakandaraan PCX masuk. Soalnya kandaraannya kandaraan bawaan jua. Buam, kam. Lacuh, leh. Aku jam 12, jam 1-an pokoknya masuk ke dalam ini. Aku ada, Bang. Jam 1, jam 1 lewat. Bukannya, bukan atur manggil parit. Iya banar. Jam 1 lewat, Mang ai, parak setengah 2 kayaknya. Ulun besubarangan anu tuh. Lawan Abah ada ai bapandiran, lawan Abah jurang ada anu masuk. Iya, di situ. Kira mah lontong, ada punya mau lontong. Udah turun nih. Iya, turun aja sih. Turun. Hah? Turun di sini juga. Mau Iren, video masih. Mau Iren ya? Mau lontong lah. Ada kan nomor Amang anu. Nomor Amang Darto. Banyak. Nomor Amang Darto. Ada dia buat ya. Ada ya anu ya rencana anu kalo, Mang. Ba apa, ba anu jadwal aja. Gitu ah. Nah, bajadwal ada tadi itu menyusunakan. Makanya sih cuma kita mudah-mudahan ada. Ya, mudah-mudahan ACC sabarataan. Jadi di barataan rumah nih dibuat tadi. Jadi barataan rumah kaya itu nah. Ya. Dibuat jadwalnya. Mudah dicocok-cocokakan jua nahan, kada nang mun baacak ngalih jua kalo nah kakawanan nang anu bejaga nih. Kada nang kaya nang ubay itu kalo dipintai. Tapi dipintai soal kadarnya agan anu. Amun masalah itu lain pulang kisahnya, nah ini nang urang-urang nang bejaga nih. Ada ubay itu, jadi wajar aja. Anunya kan anu betinggal. Iya ai, betinggal pang. Nah, itu buat anak di dia itu di pos. Di pos nih kena basamalaman tuh urang baenam batujuh. Ada yang baenam, ada batujuh. Itu tingkas anu aja pang, tingkas Amang Daniel, tingkas Amang Said. Nah, sisanya mulai tarik keluar tuh dah, anu bejaga di luar sana, kena bisa ai buhannya nyata nang arah ke sini. Nih, itu dulu. Itu nang banyak banar intang asam tuh. Iya, cuma ya diulah dua juna tuh, nang di sana kan begabung tuh kaina lawan Handil Bujur. Cuma situ nang kawa dianu kan, kaya anu tuh kada kawa jaga paayaman tuh. Juna duanya. Marinya. Ya, dirapatkan han, jadi nyaman dianuakan. Ada sudah pang dirinciakan. Ya ulah aja lu nya. Sudah amun nang tentang kita nih sudah dianu tadi. Tanda tangan lagi. Tinggal tanda tangan aja lagi. Insyaallah mun ACC kaya itu nah. Urang-urang mun ACC. Nah, kan itu tagih ini ikan lagi dipencet. Nah, orang kan maksudnya. Eh, itu saya bujurin. Ikannya tuh. Lawan ayam-ayamnya juga kita gitu. Oh, iya. Ayam. Ada banar aku. Anak mau masakan juga tiga aja ayam itu. Oh iya, benar. Kali barang gitu. Eh, ke sini aja, ke sini aja lah. Oh. Kali ada daging. Membuat lemari. Itu minta ayam tuh saya. Kadang juga kita kan, tapi kan game, tapi itu kita isuk, isuk. Ya data anak jam 3 kalah kan. Berarti pacang anu ya, song-song kan hari ini mambil isuk, pokoknya tinggal. Isuknya kan, isuk itu kan jam 10 ini beli. Infonya lagi musim kemalingan, sanak ai, lagi anu musim banjir di kampungku. Jadi lagi musim banjir banyak yang kemalingan, entah di kampung kami ataupun di kampung sebelah. Jadi makanya handak dirutinakan, apa namanya nih, pos kamling atau jaga malam. Nah, jadi ada beberapa warga sudah yang standby. Soalnya ada sepeda motor sudah yang hilang, habis itu barang berharga lain. Ada jua rawan kemalingan. Ini posisinya di kampung kami lagi banjir. Lagi banjir dan ini untuk debit air masuk ke dalam rumah. Han, kayak mana? Dalam rumahnya ada kehilangan jodoh di baru tuh. Banyak aja duit. Ada duit ayam nih, maka cungkungan. Maka ayam pas dibuat pulangnya kadada. Di sini kada tahu pang, di sana kan sunyi. Udah sebeneran. Jadi sama kan ada dua ikung ada hilang. Jadi jar Samit anu lihat kembali ayam, lihat aja. Wah. Kembali aja ayamku tu ja. Samit banyak banar di gudang tuh. Saikung aja aku menyembelih. Masa ada dana hilangnya. Menjaga situ. Wah. Ada bayar kada, jaga wara ai. Cuman aku jaga kan dengan keluarga. Cuma kan urang memberi tuh sampai kada nambah anu tuh. Anggit kandaraan keluarga bah lima enam buah. Nanti pun ini hilang sebuah sama ai. Cuma berkatnya diberi orang banyak banar. Diberi nang buhan anu nih. Udah dia minum deh. Yang kurang anu aja, mang, jaga aja. Aku punya nang dalamnya siapa ada lagi nah aku. Mangan wara mau nang udah dalamannya tuh. Pateng, pateng. Di Jawa sawah aja di higa. Kayak katnya. Ah, jadi kotok dah. Jadi kotok. Kematian aku tadi bujubai. Oh, jam 2 berarti itu dah. Ih. Mau nyarinya ke sini lih. Nah, itu lambatnya mana jam 2 tuh, jam 3 yang sampai mana mata. Oh, di kita sini. Ada lagi di muka itu juga ya. Nyaman tes-tes aja situ. Sabura kah, kalotok kah? Iya, sabura. Dua lima sehari. Nah, kada nyaring kan juga itu ya, bukan juga itu biasa tuh. Nah, dan itu kayaknya. Tapi kalau guringan tuh ya itu sama jaga. Hancur kuncinya. Ini isuk kan guring kena, amun baguring paling sejam. No, nah, enek kerayu no. Nah, nah, nang kayak ampun anu tah, kayak ampun Dayat tah, Beat kayak gitu. Oh, Beat Street kah? Iya, nah, itu bungkar daun pang, dah nyala ada bi hijau. Ada Oh, main lah. Nah, tuh. Padahal Beat tuh tutupi bawahnya tuh jam piham. Mun businya tahan. Ini kan aku masih bang. Ya, kalau Beat tuh tiga aja bautnya. Tutupi wan plastik kantungan. Inya bila masuk ke panbel tuh los ya am. Itu banar ai. Bila itu. Kalau Beat kayak mun tuh kunci L pang. Nyaman Supra jua memang lah. Supra ni gin nah nyaman, Pos One ikam. Pulang nih. Bujur di bawah leh. Pos One tuh di bawah, imbah tapali. Tapi rapat leh. Kada, imbah ditapali di bawah. Tutup businya tuh. Ada anu Supra ni banyak tali-tali. Mun injeksi ni kan bahaya banar. Anu ruangan-ruangan anu tuh banyak. Ruangan masuk banyu tuh kada hidup jua. Sama ai bila ada nang tabuka. Pas masaknya gimana masuk lah. Bangun, bang. Ayu ni sakali dah malam lagi balumba anu, tinggalam wadahku tuh. Mana bapaknya? Kali ai. Mun anu tuh nyaman, kada tinggi nah nyaman pang. Itu beli-beli. Itu ni kena bilanya pina dalam lagi kutatak knalpotnya tuh. Diganti anu lah, salang lah. Kalau ah. Diri anam, diri anam belakangnya tuh. Dan ini lagi nyuka air nyuka itu kalau nak aduh jangan buan ya. Kan wis kan kamu tuh. Dasar anu di mana-mana, dasar rentang. Di mana-mana. Makinnya musim banjir ini. Infonya, lur. Angel, angel. Dikomen-komen, di-tap-tap layarnya dulu, bang. Lain TikTok ini. Nah, infonya. Ada jual lo apanya, cakram belakang apa? Kenapa nggak ngambil? Sasisnya buruk, sasisnya. Udah, udah ganti dah. Apa mengganti sasis Supra tuh, Kamang? Ih, kaleh. Cari pun belum demen lah. Oh, cakram saja, jadi cakram ya. Kau belakang cakram. Mana? Banyak juga gantiannya. Tetep kalau lah. Sampai berapa itu. Lampu. Lampu lah. Bisa jutanya mengganti. Ada anu dulu mang. Lampunya kiri. Anu kayak kada diri. Kita punya yang dulu kan ya. Maksudnya lampu rumah isuk kan. Lampu nyalakan. Malam ini sayup dah. Mana mencari juga lagi ini. Nah, banyak lah, Mat. Dada lagi, inggih, inggih. Kopi ada. Ada ini. Dada lagi. Nah. Mana mengatok. Isuk. Dede. Minuman banyak ay. 24 jam warung ada ai. Ada di Rai 3. Juga dah si anu tuh. Kasana pada masjid tuh 24 jam tuh. Kita supir nih, supir nah. Jangkit lah. Nambah pagar beteralis tuh. Tuh. Kasana pada Rai 3 anu. Ada baik nang di tikungan sini ke sana tuh, itu semalam dulu tuh. Ah, tikungan. Oh, hanyar tuh kah? Awas tuh gitu. Kad. Nah. Ya, nah, kunci doang dijangkit. Oh. Aku nih ngaran tuh tahunya aku rancak berapa-berapa. Pentol apa tahunya juga. Ente mana? Gunting ada, guntingnya lah. Rumput lah, oke. Jangan jadi. Infonya, lur. Iya, sudah hujan. Hujan benar. Streaming. Streaming sunyi nah. Lain kayak di anu, di TikTok ada saweran-saweran. YouTube ini kan ada saweran-saweran. Buka TikTok. Hilang akun, jaka tidak kawa live ya. Apa itu? Apa itu? Ya ada nang komen nang sini, liwar info gacor, Bang. Jurang coba terus. Ampunku kada lagi nang anu tuh, saribuan sebiji malam ada. Bila kada diisi kan seminggu timbul lo masa ribuan. Apanya, Bang? Anu, promo. Oh, harga. Oh, untung banget, murah. Paket cuma 1000 hingga 30.000 batasnya. 30 GB. Ih, gerak tuh ke sini tuh apa sih, masih kada jaga tuh. Siapa? Mang Iro dong, Pak. Mang Iro. Itu ada Bapak Udin situ duduk kan. Ini pandiran tadi itu mendengar anak. Kedua tuh jadi kami ada tadi. Suanang. Eh, Suanang, Pak Suanang. Eh, Suanang ada. Oh, berarti Untung Suanang dah. Pikiran aja. Untung dah. Suanang mah untung lah, Suanang. Suanang tadi punya dia. Sama aja. Ampun. Aduh. Gitu lah. Cuma anu, cuma lampu habang, Mang, berarti arah ke sana. Gitu kam, bilanya banyu nang bahaya banar nang di sana tuh nah. Ada lawan di anu tuh seikung dia kan korban malam. Nah, tahu rumah urang nang makanya itu batu ini nah pas banar ini ku ya kan sekarung, kurang dalam. Mana? Ini tang korban nang Buh, ya kawa ditapalingin. Wih. Ya, itu. Di hadapan. Banyak. Larut nah deh. Larut. Nang di sana, di Mekar itu. Oh, nang di itu. Iih, bujur. Nang karing tuh kawa. Seikung kan korban bedua malam pengunjunan. Tebuat ya. Tebuat dalam itu. Itu nang ada tapi belubak, tapi mulai sebelah sini betikak benar ke sana. Mulai sebelah sini pengunjunan anak ke Banjar. Nah, salah lah jerang. Mulai sini lah. Urangnya, uma, hancur muha. Uma, kasihan dah, ke rumah sakit karena dia nama iraninya kulihat. Apa ngalalajuan kira-kira. Inya anak berada arinya pina anu belubang situ. Bebanyu. Bebanyu. Alanjahnya pada dalam. Habis. Uangnya aja mana aja. Kok darah di muha nah. Pusing. Wah, banyak, mana nang di belakang, mana nang di muka kan. Amun nang itu masih kawa dibatui. Karing. Ini karing kan, wayah dibatui ini nah. Masih kawa. Mana amal dan itu kam. Kutakan sekarung-karung. Mengurangi ya cuma kibak banget. Barang. Aku yang kaparak rumah itu. Kita pali ya, kasihan urang ini. Kadanya anu